Aber erst möchte ich über eure Musik sprechen. Ihr macht Rockmusik auf Pälzisch. Ihr könntet es ja auch auf Englisch oder auf Hochdeutsch machen. Warum Pälzisch? Is e gudi Frog. Die werd mer auch ganz oft gestellt. Also ich kann einfach kein Englisch un Hochdeutsch kann ich auch net. Un deswege ha mer gedacht, mache mer das Ganze auf Pälzisch. Und das lieben eure Fans ja auch, wenn ihr das macht. Ihr heißt Fine R.I.P. Ja. Wie ist dieser Name entstanden? Was bedeutet er? Es kommt eigentlich von fein geklaut, von Rippen, weil wir nemmen Original, also Coversongs. Schreiben und verkaufen dann. Genau, die verkaufen mir dann. Nee, Quatsch. Und wir tun dann unsere eigene Texte auf Mundart draufsetzen. Genau. Und der Alex ist in verschiedenen Bands unterwegs. Ich glaube, insgesamt in sieben Bands. Ja, so alles von Gospel bis Monchees. Dann wollen wir Fine R.I.P. gerne auch hören. Die Gitarre habt ihr hinter euch stehen. Wollen wir einmal den Pälzer Rock hören? Was habt ihr für uns im Angebot? Also wie gesagt, das nächste Lied, also das Lied, wo mir jetzt spielen, das kann sei, dass es der eine oder andere schon mal gehört hat. Die Originalversion ist von uns und das nennt sich De Riesling werd knapp. Am Ende vom Jahr ist es halt immer ein bissel wenig. Genau. Und da könnt ihr alle mitmachen. Genau. Der Riesling wird knapp. Der Riesling wird knapp. Der Riesling wird knapp, dann filmen wir uns halt mit Glühwein ab. Der Riesling wird knapp. Der Riesling wird knapp. Der Riesling wird knapp, dann filmen wir uns halt mit Glühwein ab. Und wir wünschen euch eine schöne Weihnacht. Und wir wünschen euch eine schöne Weihnacht. Und wir wünschen euch eine schöne Weihnacht und ein frohes neues Jahr. Und wir wünschen euch eine schöne Weihnacht. Und wir wünschen euch eine schöne Weihnacht. Und wir wünschen euch eine schöne Weihnacht und ein frohes neues Jahr. Bravo! Genau. Gefällt mir besser als das Original. Ja, das war ja das Original. Also wir haben es irgendwann mal verkaufe müsse, weil Anderen war. uns der Wein halt ausgegang ist.